Vele mole. Thüma, mha se mo shiri, lisi pri se mo shi nye po dzü, se küzü ko sü hüm veri ba zo. Mha ne mo shi u kümüzü pü dzü se zü ko sü hüm veri ba le. U town lü hü küzü u mu pü sü sü ngo. Mha ne ri shi ceta cili küzü ve mo da. Mha se ri shiri hü mo da küzü sü ne. Ngo, vele u tsi u, u tru ne ko pe küsü, pe sü ce, ABC se mo. Le shi u hüm veri küda, u tsi u nu ne u hüm veri, di u la no da, nye po dzü transformative. U thi küde sü o küzü, u tsi u nu ne u thi küde küsü sü ba zü la no. U ko, kümüzü pü dzü, ma thi lü po küsü. Nye po küzü tho, kama tho, phumüra zü sa sü. Ke tre ko sü me tü pü sü no, sa sü lo, süsü ke tho zo ho. Süsü kümütho zü ho. Nye po kümütho phri de süsü. Mha ne da yo, mha se da yo. Ve kühü da yo. Vele ve kühü küzü, mha ne küzü, mha se küzü. Püsü kürao thi da ha sü hü mo da yo le. Kümüzü pü dzü hi bu no thi küde sü mo sü mo. Tha u go hi ce vo küzü go. No go che ba, a tho a che ba. U kümüzü pü dzü hi phri küzü, u tha da hi khe. Hi rünyi küzü, u tha da hi khe. Nye po dzü hi püsü u mütha küzü ce, u dzü zü da hi khe. Kümüzü pü dzü hi khrü khe. U Bible thi püsü no, küta müzü küzü lü bi thi da hi khe. Phri küzü ce vo Bible phri pu ke yi. Mküthi künyi thi da vo Bible pu ke yi. U dzü zü da vo Bible pu, si zü lü bi mo no, pu tü me tü lü Bible hi püsü u meza thi sa mha ka ho lü shi tha kümütü lü mo. Kümüzü pü dzü hi bo no, u bo dzü thi, hi püsü kürao thi, chili koli si lü po küsü bi A to Z sü kümüzü pü dzü zü bi no. Nye po dzü püsü kürao thi, kümüzü pü dzü bo u go zü ta, nye po dzü püsü thela thi küzü mi thi khe, süsü püsü no küza sü ho, nye po bo no, jo püsü u go tsü me tü go tsü sü no, pü dzü hi bo no, u go mülü lü no, tsü ba u pü pü no u se zhü ki sü thi de, nye po za vo kümülü thi de. Ba hi dzü ce shi mha lü mesü vü sü mo sü küzü, kütho kümelü u kha sa sü mo sü küzü, mha thoma thi lü shi u rha thi sa sü mo sü küzü, mha se mha le küphu lü shiri ce sü cene küphu lü shi u rha thi sa sü mo sü zü, hi dzü ce shi u rha thi sa sü mo sü küzü tüvü u ko sü vo küsü ba. Mu diu la alü sü ba yo silize, thepumi thi küzü hihi, ukono thepumi püsü no kara künu thi yo. Si küzü thepumi kükro shiri, u kho rü ri ba shi, u pumi si ri ba shiri, i thepumi zü sü, i cetro po zü sü. Si no süsü küta bü no, khü bü no cetro hi pü ba küzü süsü ngo yo. Thenomi no, u lü sü la shi ta mha ma. Unü mo shi po mha mha. Süsa thi ho da shi püsü thepumi da va, thepumi mesü va si yo. Le thepumi püsü somi melü mo zü sü. O tho süsü pü no, thema zü kümür ha ba küzü, ce zü kümür ha ba küzü süsü ngo si la no. Hi bi no kümünü pü phu vo zü hi kümünü pü diu la njo vo sü no ko tsü mo da. Kete la muri u pü püsü no ko melü se. Si la melü küsü bi no kümünü pü no ko three sü lo mo. No ko nzi kühu no unü ba la metse de. Ala shi tha so do kühu vo ko do lü shi nye po vo kühu shi three sü de. Mu ko tsüto lü tethi bizü ulü vo camping thi ba küzü hi, utho ro tü küzü utho je he si bi lü, kete la muri nature. Kümünü pü mhatho ko pe küsü sa, tsüto lü hi, tha tsa na, ra se tsa ko shi do küzü, ga tsa menye ko shi do küzü, tsü pa küzü tü ulü ba, sü bo ko shiri tü sü tü ce, sa da rü wi da vele tsü ce hi rhü la pa zü, si zü sü ngo ba yo, mu tsüto lü hi rhü da ko, rhü da zü ko, u tsa do sü no tsü pra ka da ko, sü ko sü pra no, u se zhü da yo, u pü pü u se zhü da yo, mu pü sü no, u mha van ve da yo, le tsüto lü hi rhü mo da zü ko sü rhü mo de. Tsüto lü do sü pra mo da zü ko sü mi bi mo da yo, la mo da yo küzü sü thi yo, mu süsü bi tü, u ko shi kümünü pü mhatho bu. Shi nature, le kümünü pü thi küsü ko dolü, uko shi mi pü küzü la no. Tsüto lü hi, rhü rha küzü tü lü hi, u ri vo no, u kütso küzü, rüpü ce cho, u no ko lü küsü sa phurü na lü ba zü tü khu, yi thi ba zü ko no ko, tsüto lü ga tsa menye do küsü, nzi tü rü küsü ko humi no, no khu ni yi ko lü ba de tho. Shi tsüto lü hi sibi küzü tü lü, ce zo mhatho kha ba no, u rüpü kütso lü vo küzü, u nü ri mu, tha hi tsü no u tsa sü pü sü u za thi da zü kütsü nga da ko, u pü pü no se zhü zü küdo süsü melü ho, nye po vo no u ri thi sü de. Ano revival hi vo yo mo. Mi vo zü po se küda la no revival hi vo yo mo. Vele kümünü pü zü phri küzü lü hino revival süsü vo yo ho. Cheli ko tra bang kerin the chü no ko sü. Phri ki süsü ngo do ho. A theme rhü sü de, a theme rhü sü de. A theme cause me to live le. Original has cause me le. A thri bü sa vo rhü rha no khü de. Si zü zü cho she hi. Kümünü pü zü hino o thri bü sa vo no rhü rha la she. Mu rhü rha küta kühü süsü revival de ve se. Rhü rha küzü sü. Nha pü tsü nha ni koi rhü rha küba hi koi u van veri. U mu kütsü thi yo, u sü rhi yo küzü revival kütho no, o küsü bi sü ngo yo. Ezra mu Nehemiah tüce, pe küsü sa. Ezra Nehemiah nü ko tüce, revival küra tho sü, Ezra nü ko tüce pa. Revival hi, rüpü thüma lü hü no revival ba küzü New Testament lü no, Jisu sa zi bi kono kücho thi ba me to ki no revival vo to si mo. Sü kü wu lü shi revival ba zü. Mu revival küra tho bu sü Ezra tüce revival ba. Mu ko di bi revival ba da. Ezra no thüma ko me tüce küngu no, u kümüne pü dzü phri zü u ko ke shu, vo thüma kütso thüma ko sü tha no kümüne pü dzü rünyi shi, nyepo dzü rünyi shi. Mu kümüne pü Ezra no nyepo dzü rünyi. Mu pü thimi ko no vo thüma ko tha küzü do ko do lü sü no Ezra no phri küba dzü sü pü sü explain thi sü po küzü nyepo dzü sü rünyi zü ba küzü Israel mi ko sü na sü kra zü. Ulu ve mo vada, utho u küjo ko se da, u ko thi ta mo da küzü ko, nyepo dzü zü ta mo da zü ko, nyepo dzü zü mo na ki küzü thi ta da zü ko, thi zü tso mo da zü ko, mo phi mo ta da zü ko, nyepo dzü rünyi mo, u ko sü rünyi zü va no kra no sü na sü thüma ko ulu küde she. Ha ko dzü sa dzü bi thi sa ho da ho, ha ko dzü u zho mo ta da ho, si zü u ko tho realize thi she, mu sü lü sü revival vo küzü sü sü ngo ba yo. Nyepo dzü phri küzü lü hi no. Ntho lü bi mi puri nche po mta shiri, mi puri metha küzü di ta shi, no kümüne pü dzü hi phri sa revival vo do. Nsü kürhü sü vo do, ndzü ve küzü sü vo do. U ko tha hi do, Naga mi category ba. So mi vo dzü po nsa shi, po sü ve, no ndzü rünyi nsa, no sü sü rünyi ve, ntho phri nsa phri ve. Le se moe, putu do bu, putu bu vo da ye moe, mi pui nche po küzü di ta küzü, n libi zo küta, Christian mi thi sü ta küzü, tüyo vo doe. Mu sü bi zü nha, no mi metha zü di ta li no, no kümüne pü dzü kümüjo ta do me. Si n di küzü, nyepo dzü u be lü ba zü zü hi no, thi me rhü sü ba küzü. Kümüne pü dzü hi u nü le. Mu revival ven sa ba sa zü, nyepo dzü hi phri de, nyepo dzü hi lü me do de. Nyepo dzü lü hi no, u kücho thi küzü ce, nye kümüne pü ce po yo, nyepo no pü dzü lü no, u kücho kala yo, pü dzü lü no, u rthi yo küzü la no, kümüne pü fu sen sa ba zü sa sü, kümüne pü dzü hi phri de, revival kütho, sü sü hi lü hi ba yo, u thi me rhü sü hi lü hi ba küzü, u ko sü ce sü, lü sü phi. Hanu no, no kümüne pü hi se da, nyepo hi, bu sü nyepo mü küla ki yo thi de zo. Vele shi kühü lü, so to küzü tüzü küsü ba da sa sü, dry time. So ri ta zü ndzü ve se mo, nnü se mo da, kühu chü lü vo shi nnü se mo da, kücho thi shi nnü se mo da, kümülümi do lü vo shi nnü se mo küta, dry time. Rüpü ce cho so to küzü tüzü küsü ba da sa sü, nyepo dzü hi phri de, hi dzü rünyi de, hi menyi de, rhü rha pa do. Le, nha rüwi küta ce dzü pü sü va sü li de, rhü rha pa ho küzü bi, nyepo dzü hi no, kürhü dzü le po ze, kürhü dzü, pütü metü lü, u thi mürhü küzü dzü zü la no, u ko kümüne pü dzü hi, mengu ve küzü, kürhü dzü küzü, revival po küzü dzü küzü, u ko sü ce sü ngo ba, nce tro sa ba de me, u sü rhü se mo ba de me, nyepo zü kümüjo ta me, u ke lü hu nyo me tha ka ka de me, kümüza no Bible phri de. Kümüza no kümüne pü dzü phri de. Kümüza no nyepo dzü rünyi de. Rhü rha pa do. Sü sü kümüne pü dzü lü po meta. Mu sü a dzü mo, nyepo kümüne pü dzü, sü sü la, u ko sü menyi ba tho, u ko metü u ko chotro hi vo rhü rha ba nsa ba, u ko metü u ko rhü nsa ba la, u ko sü sü lü sü phi. Kümüne pü dzü hi no, mha kürü zü küsü tüce shi stability. Pü dzü hi no statue bu bizo, kütsü bu sü thi sü kümüzü metü küzü dzü bu le, pü küzü la no, pü stability ba zü la no. Kümüne pü dzü hi no, mengu ve, si küzü, u ko sü ce sü ngo yo. U ko Christian mi thita le no, i kümüli mi ma diu la vo kümüzhe ta, Christian mi kümüzhe zü me sü mo tho. Christian mi no diza khu zü me sü mo tho. U ko sü bi no, kümüzhe küzü hi hi, vün sa mo no u ko sübi le Jisu kühü le pe küzü sa, Jisu di dü bu u la kümüzhe sü mo. Mu Bible po küzü me tsü me che za. No ko che zü le heba zü che, kümüzhe do ho. Ke sa ke di zü küsü do ho, le sü le je zü küsü do ho sübi. Süla no, u ko thüma kümüzhe küda zü küsü küzü che, sü küsü he mo sü küzü la kümüne pü dzü thomata. Te pu mo sü küzü la kümüne pü dzü thomata. Ke ka kümüzhe küsü shi, sü sü mhe ku ko la kümüne pü dzü thomata küzü la no. Christian mi trials. U do di küzü, u kütso küzü, u discipline thi küzü tüshi, zü küsü yo, wale sü tüshi kümüne pü dzü la, u lu thome lu küzü sü sü ngo yo. U ko Jisu no khubu bo kütho zo, mu pu yo pa küzü me tühi, u se jü yo le po küzü sü ngo, wale sü, u khubu bo zü ju phri bo küzü che phri ma ba no u se jü küzü le bi mo wale. Kütso sü, humi no u nyi ve müta zü ko dava, u se jü müta zü ko ve pü sü me thü do sü bi, vele mha hu ra no, u bo no, u se ve ve kütü la no, ta thü va le no po küzü. No ko ra se ra nye te zü ko sü, se ve ve de. U se ve, u bo wa me thü no, u se ve, u se bo no, jü ve do li ze, u bo ko ho kürü thi no, ma yo mo zü ze. Le, ve ba mo sü yo, u cho ho ve mo sü yo. Mu sü ko zü kütso ba li ze, u se ve ve küzü bi Christian mi shi, u se ve ve kütü la no, che u kütso küzü tüshi se küsü yo. Nyepo dzü le no po küzü, sü bi zü tü che trials. U do di küzü tü zü küsü küzü che shi, nyepo dzü hi mengu ve le no po küzü, u ko sü che sü ngo ba yo, nyepo hihi, mha metü, kümüne pü dzü hi, mha metü, kürü kürü metü püsü no, u pü thava küzü, u ko sü che sü lüsü, kümüne pü dzü hi no direction, u kühü cho hihi, u cho hi tha püsü no, u kasü u le, u kütü so na hihi decision yi yo. Tüsü mham mham pe yo. No ko tro bo hi che he vo küzü ko shi mham pe no vo tho. I Father's camp lü tsü do me mo sü he. Sü sü decision de le. I keshu sü ze do, sü, zü ma sü do mo, sü sü decision zo. Tüsü na hi, mha kükro, kütsü shi decision yo se. Te lhe thi do shi, sü sü decision yi thi yo. Kümülü mi thi do shi, decision yi thi yo. U project, u thi do shi ri, u career, bu lü bu do shi, u kam bu phu do shi, mha me ti hi, tüsü na hi. Thi do ma ha, vo do ma ha, ti do ma ha, po do ma ha, zü do ma ha. Fune hi sü do me ke tre bu sü da, u fune ro deri mi shi sü ko me tüsü decision zü se. Mu hoce u decision yi ve yo, hoce u yi tri da yo. Nyepo dzü hi no decision yi küzü no u kühü. U kühü decision lü hi Kümünüpü no u thri sü o küzü, o sü ce sü ngo yo. Zü lü zü, verse kürüni tü tha, zü lü zü pe küsü sa. A mhi chü, kümhi rho sü ce, a bu n zho nu, a ngo zü ngo ce. Ile, a mhü thi pü sü mürho sü de, a mhü vo no mha metsü mece de, pu cho no, decision yi kükre mo ka do la no, mu sü sü pu küzü, n zho lü no do, n zho nu. Kümünüpü dzü hi no, u decision yi zü lü shi, u thri sü o küzü, uko sü ce sü ngo ba yo. Süla, uko Kümünüpü dzü hi neglect ce zü ce, pu sü kürü diva zü ce, decision yi kükre va o küzü, decision yi phe tso mo da o küzü, sü ce sü ngo ba yo. Kümünüpü dzü lü u kühü po sü ve, u lü thi kümüsa sü yo. Nyepo dzü hi no u kühü filter ce sü yo. U kühü thi müsa sü o küzü, uko kühü pe ba verse thi ce, verse kürüni pu ko zü pe küzü sa, Nyepo dzü hi u thi kümüsa yo. John Bunyan, uko pe thi ko kükro shi rüve me rüve zü zü phri yo. Mu zü lü zü tho küsü ma po küzü, Kümünüpü dzü hi hi no. Kümünüpü dzü hi no, no hi phri ba sa sü hi no, pü sü no küphuma zü kümücü sü do. Vele no phri mo la ha zü küphuma no zü no Bible hi zü kümücü do ho, sibi po, po very zo. Ma seri po zü he, i sibi zü cho hi lü ba yo. This book will keep you from sin, or sin will keep you away from the Bible. Le. Küphuma no, n thi pü sü, n bo Kümünüpü dzü zü kümücü da do. Mo no Kümünüpü dzü phri zü sa zü Kümünüpü dzü no, n pü sü no küphuma zü kümücü da do. Sü sü, u thi kümüsa küve zü, hi Kümünüpü dzü lü ba küzü. Kümünüpü dzü hi no, künü küsü pü sü n tsü do, joy and delight. O sü rhü küzü mu künü sü pü sü u tsü do. Si, Kümünüpü dzü mi bon po küzü, Kümünüpü dzü hi no khu, vele hi no, n yo küthi küni ko thi mü sürho sü do, sibi po. Nyepo dzü hi no khu she. Oro pü la no Kümünüpü dzü hi n khu shi. Le Nyepo dzü hi n khu vele u kühü lü lü ta zü ce hi tho no, di bu no n thi bu sü no mehü mezhe ba ta, di bu no n thi bu sü n kara ba ta, Kümünüpü dzü n sü sü khu sü thi küsürho ba shi, healing sü ba shi. Süla küthi küni kükro sheri, themo küthi küni kükro sheri, rüpü küthi ta küzü sü sü ngo yo. Nyepo dzü küzü ve ta lize, themo ce co sürho ta küzü. Mi küjo va va lize, themo ce co sürho ta küzü. Kücho thi ta lize, themo ce co sürho ta küzü. Mi khrü ta lize, themo ce co sürho ta küzü. Kümünüpü küthü zü po lize, themo ce co sürho ta küzü. Nyepo dzü hi no küsürho po vo küzü sü sü po va le. Nyepo dzü hi zü no hü li le. Hi zü ta lize, rüpü kühü lü libi mo no themo ce co shi sürho ba ta küzü sü sü u ngo mütsü mece zo. Kümünüpü dzü hi no joy and delight. U dzü ve tü küzü, mu künü sü sü pü sü pü tsü sü u küzü. No Bible lü joy. Künü hi zü sü sü, ce dzü lü künü ce ce vü. Ce dzü lü künü zü sa sü happiness le. Thi lize u nü. Thi mo ta lize u nü mo ta. Sürho ba lize u nü. Mha thi ta lize u nü mo ta. Mha ne ba lü sa sü u nü. Mha di ta lize u nü mo ta. Sü sü happiness ve se, ce dzü ce co künü no. Ta Nyepo ce co künü sa sü joy. Sü sü thelü lü künü. No n di lü tho, le shi n nü ngü ta ta zü. No sürho mo küzü tro won ke n kühü lü ta me. Vele sü sü la shi Kümünüpü yo n nü ta ta zü. No mi bi mha ne phi mo me. A le shi mi mha mi zü me ho sa mo de. Kümünüpü jo sü n tsü küzü pü sü n nü ta nge ta zü. Kümünüpü dzü lü sü sü ngo yo küzü. Joy sü pü sü u tsü sü küzü, u sü ce sü ngo ba yo. Kümünüpü dzü hi hi mha thi küde o küzü. David Livingstone hi uko nha tsi ko tro ko sü sü phri yo mu tsü pü thi ko le sü phri zü ko sü sü se yo. Pu no Africa mi thi kütü küzü lü vo no missionary thi. Si zü pu vo küzü, pu no vo missionary thi küra ce Africa mi ko hi theno kükro yi yo she. Theno sü da yu küzü culture lü vü lü, pu no vo no Kümünüpü zho po thi. Si küzü ce, pu no vo zho po thi küzü thüma kühü küde ta küzü sü sü ngo. Africa mi chief mi bu, chief bu u rüna lü küzho, u pi thi ba küzü bu ce, Abraham Lincoln no vo, Kümünüpü dzü pü sü pu ce po. Kümünüpü dzü pü sü mha tha sü zo le. Pu no lesi kho phri se no, pu Kümünüpü dzü phri sa le, si po küzü ce, Africa chief pü sü no, mo i lesi phri sa mo. Lesi phri se zü pü sü a mütha hi de. Bible phri se zü pü sü a mütha hi de. Kete la mo i lesi phri se ta, Bible phri se ta, Bible dzü se ta ha sü i theno kükro yi ho de mo, si bi po she. Pu cho no, Kümünüpü dzü phri ta sa, mha thi küde va yo se. Le pu no pu küde sa mo, pu zho le küde sa mo. La i Bible phri sa mo. A vo lesi kho phri zü pü sü a mütha hi de, si du po le no the ju si bi po ta yo. Bible hi thüma lü thi küde o le. Transformative power. Bible lü thüma thi küde küzü no u pi zu thi küde yo mo. Vele u lülü hi no, u lülü thi küde ta no sü sa sü bi no, cho zü hi ngu pa ta o küzü, Nyepo dzü hi, uko sü pü sü no po ba le. Sü la ko Kümünüpü dzü hi se mo sü zo küzü. Hi phri mo sü zo, hi pü sü Kümünüpü, u nuneko ce po küye mo sü zo. Pü sü no, generation kasa pü sü mo sü zo. Uko Christian mi thi küra ko, kümüzhe ri ni thi, u cho tro lü u vo no ba mo. Si bi no kümüzhe Christian mi thi, si no u tsü u nuneko bo the jo pü no tha khü küba, sü sü uko testimony, testify thi ve tho. Uko mha küsemi ko ju po küsü, mha künimi ko ju po küsü ce, tsüko tsü ne po no, tsüko zü no Christian mi thi küra ko zü no. Uko sübi zü se yo, i sübi zü kükro shi se ve. Tsüko zü Christian mi thi küra tho ko ho, tsüko zü no missionary mi thi küra tho ko ho, tsüko zü no kümülü popo küra tho ko ho, si no süko sübo, u nuneko sü the jo pü ta. La sü sa u nune süko sü no Kümünüpü dzü zü mo ta, u po zu ne bi no hüri, kümüzhe mo ta, hüri ta, sü sa u kümüzhe lü sü pü sü no generation sü, u tsü u nuneko mütha mo ta sa, the jo sü lü sü, la la küzü sü ngo. Vele, Kümünüpü dzü hi pü sü küye zü the sü, u ce tro u generation hü rha ba zo. Kihu hi hü rha ba küzü la ko, Kümünüpü dzü phri küzü, zü küzü hi lü hi, u rha thi mo sü küba, sü ce sü pü sü no po sü sa va. Uko Kümünüpü dzü hi khrü khe. Let us love the word of God. Nyepo dzü hi se, Kümünüpü dzü hi zü, sü lü bi mo no, Kümünüpü dzü hi khrü khe. Uko hunyo khrü küzü bi no Nyepo dzü khrü khe, uko sü küsü püsü no. Lüsü de, uko mhane mo zü sasü hü sü le, mhase mo zü sasü hü sü le, u chirtro küve thi mo zü sasü hü sü le, u tha sübi küzü po küzü sü seyo, vele mo le. Thüma, mhase mo shiri, lesi phri se mo shi Nyepo dzü se küzü ko sü hü ve ri ba zo. Mhane mo shi u Kümünüpü dzü se zü ko sü hü ve ri ba le. U town lü hü küzü u mhü püsü sü ngo. Mhane ri shi chata chilü küzü ve mo da. Mhase ri shiri hü mo da küzü sü ne ngo. Vele u tsi u tru ne ko pe küsü, pe sü che ABC se mo. Le shi u hü ve ri küda u tsi u nune u hü ve ri di u la no da Nyepo dzü transformative. U thi küde sü o küzü, u tsi u nune u thi küde küsü sü ba zü la no. Uko Kümünüpü dzü mathi lü po küsü, Nyepo küzü tho küma tho phumüra zü sasü. Kete ko sü metü püsü no sasü lo. Süsü ke tho zo ho. Süsü ke tho zo ho. Nyepo küma tho phri da sasü, mhane da yo, mhase da yo, ve kühü da yo. Vele ve kühü küzü, mhane küzü, mhase küzü, püsü kürao thi da ha sü hü mo da yo le. Kümünüpü dzü hi bu no thi küde sü mo sü mo. Tha uko hi che vo küzü ko, nogor cheba, athora cheba, u Kümünüpü dzü hi phri küzü, u tha da hi khe. Hi rünyi küzü, u tha da hi khe. Nyepo dzü hi püsü u metha küzü che, u zü zü da hi khe. Kümünüpü dzü hi khrü khe. U Bible thi püsü no, kütami zü küzü lü bi thi da hi khe. Mi pri küzü che vo Bible pri pu ke yi. Müküthi kini thi na vo Bible pu ke yi. U zü zü na vo Bible pu, si zü lü bi mo no, pu tü metü lü Bible hi püsü u meza thi, sa mha ka ho lü shi, tha ke metü do mo. Kümünüpü dzü hi vo no, u bo zü thi, hi püsü kürao thi, chili koli si lü po ke sü bi, A to Z, sü Kümünüpü dzü zü bi no, Nyepo dzü püsü kürao thi, Kümünüpü dzü vo uko zü ta, Nyepo dzü püsü thela thi küzü mi thi khe, sü püsü no, küza sü ho, Nyepo vo no, jo püsü uko tsü metü uko tsü sü no, pu dzü hi vo no, uko me lü lü no, u tsü ba, u pü pü no, u se zü ki sü thi de, Nyepo za vo kümülü thi de. Kümünüpü no divine task, sü püsü upo ne ko mele küsü hi, u Kümünüpü dzü zü no thi küsü, u mezi phuda kümo, u excuse thi da kümo. Vele pu no di u thi no mele sa, mi po ne u thi küsü, thüno mi yo, nche mi ne yo thi küsü, society yo thi küsü, kühu yo thi sü mo küsü. U tsi u nune ko yo thi mo küsü, Bible lü di u che po sa, külo do da mo no thi tho yo küsü. Sü sü püsü no, upo ne ko mele küsü, Joseph ke hülü no sü ngo ba yo. Süla Joseph la sü sü no, obeying God's word was normal. Kümünüpü zü sü zü hi pula, pula zü normal ngü zü küsü. Mha pui pula rü mo zü. Ile. Mha pui pula rü mo Joseph la zü zü, it's normal. Unü rin thi ba küsü, Zachary zat po khasü very normal. Pula zü zü no sü sü, panyo paro küsü sü ba mo. Mha pu thi mo sü da shi, no zü la thi mo sü da ho, normal ngü zü. Le mha pui pu ke kha di zü, ke tela mo Kümünüpü se, te da zü la no, pui ma tho da zü la no. Uko tha, hümi zü zü no, mi pone tro vo zü zü no. Kühuce lü vo küsü hi no, normal zo. Thepu kühu lü vo shi, süsü mha puri u kükha ba mo. U la zü zü u nü ri no vo yo. Vele thüma tro vo zü no, kühuce lü vo küsü, u la no abnormal ngü la zü. Vo rü ri ngü zü. Overall küde ta küzü süsü ngo ba yo. Kümünüpü no, mbo no, nche tro zü no, pra ri, lü ri, zü do ri, cho do ri, vo la shi po de, si ki hi uko Kümünüpü zü püsü po no no, uko ki Kümünüpü, Bible phri küsü phri sü. Vele uko pra ri, lü ri, zü do ri, cho do ri, po küzü po mo ri. U che mi ne ko bo no, u che u nune ko bo no, u shu no kühuce lü vo ka do la, u shu küzü, thüma tro vo sibi zü ta le. Uko dolo sibi zü ba mo tho. Lesson non task ko thi ba mo de. Ke uko tha kühuce lü vo do ho. Tha Easter Sunday ho, vo kühu do ho. Jisu Khrista rhü la sa küta to sü zho ho. Tha hi Good Friday ho, uko vo kühu do ho. Tha dio ba ho, vo kühu do ho. Cho ka cho kühu ba ho, vo kühu do ho. Sibi e me, nune ko na khe, apo no ye ba vo kühu de. Te tsi vo la sa ba vo kühu sa de khe. Christmas vo kühu de khe. Sibi nche de se. Süsü zho mo de, non task ko thi ba mo de. Kejila mo Kümünüpü no divine task. To ka vo mha tho püsü mele küsü no, nche tro zü no kühuce phu küdo. Nche tro zü no Kümünüpü phu küdo süsü püsü nülü küsü la no. Joseph no süsü biyo küzü. Pu la zozü no normal ngü zü küzü. Uko sücesü ngo ba yo. U kühuce lü vo küzü u rü da hide. Kühuce lü vo hi abnormal küta bi da hide. Mime tu o pela la lo thensa sibi mole. Mi pui pela la ba mo. Uko kühuce lü vo küzü, o tsü nune küzü na Kümünüpü phu küzü, noko task küzü küzü, uko sücesü ngo yo. Süsa, uko Jisu jo lü phri vo küzü sa, Joseph jo lü phri vo küzü sa sü. Joseph hi hi, pu Kümünüpü zü no, kümüro küzü, Kümünüpü zü no, kümüno küzü hi, Jisu no, tsü künu süsü ngo ba küzü, uko süsü Bible lü ngoyi. Tütse küpra, u Jisu mu u zunye zü no Jerusalem lü vo va küzü, vo sacrifice yo küzü Kümünüpü Jehovah rüsü yo küzü, Juda mi jo, di bi thome ta süsü bi tü no, che tro pü pü küzü hi mi pü pü küzü di wu pü vo no Kümünüpü rüsü mo sü shi, sü pü sü pü vo no, Jehovah rüsü yo küzü, Joseph no pu cemi, pu nu, Jisu, sü zü no vo, Jerusalem lü Kümünüpü rüsü yo küzü, uko sücesü ngo ba yo. Kümünüpü yo, kühuce lü vo zü unü zü. Upo Jehovah phu küzü unü zü. Kümünüpü rüsü zü unü zü. U Kümünüpü Jehovah zü no kürüthi küzü, relationship ba küzü unü zü. Delighting. Unü zo küzü, u sürhi zo küzü, pobo küzü. Uko Joseph kühü lü süsü ngo ba yo. Tha, u nune ko bo no. E, apo hi kühuce lü vo küzü unü zü hi iri anü le. Azu kühuce lü vo küzü unü zü iri anü le. Apo kühuce lü vo zü unü le. U nune ko bo süsü ngo mo sü ba. Delighting in the Lord. Apo hi di the way Kümünüpü khri shi. Apo hi di the way Kümünüpü khri shi. Apo hi di the way Kümünüpü zü phri zü unü shi. Süsü o nune ko bo no o mhülü ngo sü mo sü ala zü. O chetro ko bo no o mhülü no ngo sü mo sü, ngo mo ala zü, ngo sü mo sü ala zü. Tha hi chi mi pone ba küzü ko, uko thüma thata le ba le pu ba. O pone ko hi chi ko ba küzü ko, ne nune ko no ko yo di u ngo ba yo. Apo kühuce lü vo zü zü anü le si ba me, mha kücera vo la zü la rünü mo ba o shi. Di u la Kümünüpü jo, nune ko mpe zü ce di u ngo ya. O künü ngo me, o dzü küzü ngo ya. O kükre ngo yo me, o lükhülu da ngo yo. Kümüsa ngo yo me, mesa kümüzho ngo yo shi. Kümünüpü no tha task püsü mi pone tsü küsü ko. U tsi u nune ko bo no, u yo hi, Kümünüpü yo unü küba süsü ngo küdo süsü püsü no, mi pone ko, mülü küsü, uko sücesü ngo ba yo. Kümünüpü bo no, uko tri sü mo sü ba we. Tha Jehovah kühü lü pe küsü sa, Joseph kühü lü pe küsü sa, pu nu la no model küvetho da zü. Role model. Jisu no thüma nu thi no hü vo küzü sü pu model vo ba mo sü ba, mi vo pe no kümüle jo lü hü sü mo sü ba, mu pu model küvetho sü pu po Joseph. No nune la no model küve vo thi ba mo mo sü. Mi pone küve vo thi no, anu vo no i tsüsa apo hi bi do, si ba mo mo sü. Tsüsa apo bi no mha po do. Tsüsa apo bi no dzü po do. Tsüsa apo bi no kühuce lü vo do. Tsüsa apo bi no mi vo, Kümünüpü khrü do, sibi ba o me mo sü. Role model. Joseph no süsü tha pü sü no Jisu ka küsü, sücesü ngoyi. Süsa Joseph kühü lü pe küsü sa, pu no, pu responsibility, pu tho no pu kho pü se küzü mi bu küzü. Mu pu zhorüle lü pe küsü sa, he's a protector, he's a provider. Mi pone vo thi küzü pu no pu family protect o küzü mi vo shi thi. Pu cetro la no küsü sü o küzü mi vo thi küzü. Pu tho no pu kho pü küzü. Mi pone vo thi küzü sü ngoyi. Protector, o cetro yo küzü. Uko, tsühi ki phri küsü lü, Herod no thüma neko do thre do li da. Süsa Joseph no, süsa Jisu zü no tala Egypt lü ko mo sü küzü. Pu kühü lü pe zü protect thi küzü ile. Uko Nazareth lü Bethlehem lü vo, u zü zü Bethlehem lü vo, thüma Jisu ngoyi. Süsa lü sü ba küzü le sa so ko do thre do le da kha, sa u zü no la vo no Egypt lü vo kha. U cemi Maria mu Jisu nye protect thi küdo la no, u risk pü küzü. Uko mi krine thi küzü ko, kam thi küzü ko, transfer thi no che küde küzü kümüzhiri. Joseph ne ko hi transfer thi küzü bizo. Ale shi, hi che ba sü sü, anu ne sa do, a cemi sa do. Ke sa lo ne kala mo sü sü. Ke sa lo ne kala mo sü mo. Si unyi zü no Egypt lü vana zü, protect thi küzü unyi yo küve thi lü vana zü. Kümüne pü no task püsü no mi pone ko mülüsü. Nce tro yo ko do la no, tha tü so na hi Satan no, o ce mi ne, o ce unu ne ko, o ce tro hi zü me sü le, ri kho ri ki ba. No nce mi ne, nu ne ko protect thi ko do la, mha hre di bo ba. Nce mi ko yo ko do la, ndi o hre ba yo. Nnu ne ko hi protect thi ko do la no, Satan belo no, ke sa belo no, ko ke la ko do la no, dio plan ba, dio mhar ba, no di wo lo ba yo. Tha sü u ke to sü da me sü sü. Ke la ma divine task. Dio ke vo task sü püsü do. Joseph mele ke so no, ku vo no protect thi ke do. U ce tro protect thi ke do. U ce tro la no mo ke sü ke sü ke do sü püsü ku mele sü. Mu tha zü lo zü shiri. Maria yi küdo, külo do küzü shi Jehovah no pumho no, no tsü yi mo sü ho, si po sü, kümüne pü zü zü no Maria yi. Sasa Jisu protect thi küdo la no, tu choi mi no, tu ba pumho no, no pu zü ta la mo sü de ho, pu nu ne do chue de, kümüne pü zü zü no, unye zü no, Egypt lü la va küda, sü ce sü ngo ba yo. Kümüne pü foreign yi küzü. Nye po foreign yi küzü lü pu direction ngo ba küzü, ako Joseph kühü lü sü ce sü ngo ba we. Tha mi po ne tro bo zü sasü. Unu ne yo küdo, u cimi protect thi küdo, unu ne protect thi küdo. Sülü sü mo da no, ce kha khuli bü sü Satan, zü zü na Satan mo lo, u ce tro zü me sü ba zü. Unu ne ko zü me sü ba o küzü, u cimi ne ko zü me sü ba o küzü, kü troi mo de. U cimi ne ko bu no, u la lo kimi je no sur ho mo de. Ce kha khuli bü sü, khasü mi zü no Satan ko bu no, unu ne ko hi pha tso la zü de, ro la zü de. Si küzü sü sü ba. Uko role, father's role. Divine task püsü mülü küsü no. Ce kha khuli püsü Satan tsü ba hi de, ce tro ce hi püsü mülü zü ho. Nnu ne, thecü kari ba me, mi mu küna ba me, Jehovah sü püsü upo ne ko mülü zü ho. Protect thi küdo la no, süko sü yo küdo la no, süko sü la no mha küsü püsü süko sü tsü sü küdo la mülü zü ho. Oko ce kha khuli püsü Satan tsü küzü mi thie la mo tho. Satan nü thi küzü mi po thie la mo tho. Oko Satan nü thi hi khe. Satan nü thi hi khe. O protect thi mo sü küzü, oko sü sü, Jehovah no, Joseph yo no sü sü. Tha püsü, Jisu ka sü, mo Joseph yo no, divine task sü, role model thi püsü tha, mi po ne ko tsü küba, oko sü ko sü, lü sü phi. Pün jong so tsü sü mo, si no nye po me lü khü ba me. Pha cho ke kre bu lü, o jo ke mo lü shi, ce sü cine phu ba de shi. Pha kümüho khori de, u cizü lü ma kümüho khori de. Theno mi shi, mi zü ne ko shi, mi po ne ko shi, o zho kümü he thi de. Daru he thi de. He zo he thi de. Nye po me lü mo se. He zo thi mo zo sa a ce tro thekü ho de. Rom zü mo zo sa a ce tro thekü ho de. Pan talap ko hi zü mo zo sa a ce tro thekü ho de me. Nkümü lü di ce ba. Joseph no punu thekü küdo la, punu was rhü küdo la no, pu cimi protect thi küdo la, pu business khave. Le Jehovah no u ngo zo mu lo no mhame tü küsü püsü pü tsüsü no chotro ko bo hüm ve küzü sü thi. Kümüne pü, Joseph kümüne pü sü u kümüne pü. Joseph kümüne pü sü n kümüne pü. Cedzo, cecho lü lü no mharhü ta hi de. Cedzo problem lü mü zho mama mo Jehovah lü mü tsü mama de ho. Le Jehovah lü mü zho mama mu cedzo problem no tsü mama da ho le no ma kesi bi po kesi bi no. Tha, u ce sü cine phu küzü lü shiri. U ce sü cine phu küzü lü shiri u bo no. Ma tho no, nye po no, me lü. Kümüne pü trust ye ze bi no, no shi Jehovah trust li ze. Kümüne pü la mo küsü sü küsü sü do. Ncho de sü no kri pü sü ntsü sü do. O jo kü mo cho le ko mo she ndo ro kre zü lü nthi ki ve ngo kü ve de jo kü tro she kümüne pü sü tsü sü kü do. Assurance. Kümüne pü Jehovah zü lü sü bi po küsü süce sü ngo ba yo. Tha nu neko sü bi mpo ve ba ma ma. No Christian mi bo da, Jisu Khrista yi pü sü nye po mo kala ki yo thi da, no zü lü pü zü da, sü bi ho ile, e sü bi ho, sü bi ti tra ho ile, e sü bi i do. Kihü zü zü do le, zü zü do. Si n zü phra sü. Nu neko tha, apo zü lü pü de mo, apo kümülü bi de mo. Ha mo, apo ba mo, ha mo. Apo yo sü, apo hanye sü sü bi ve ba. Apo bo zü fu ho ri le. Apo hanye sü sü bi do le. Apo bo ha sü bi do, sü bi no vo kü zü fu ho ba yo me. No vo kü zü sa o zü zü ba o shi, o kü süsü lü sü phi. Süsü lü sü phi. I hi zü shiri, mi po neko tro wu che po ba. Mhanyo mharo ko zü sü no vale do le. Mphe ko ve mdai vale do, mbula ve mdai vale do, mpo ve mdai upo vale sü se, uzu ve mdai uzu vale sü se, upo ve sü mo se, uzu tho ve sü mo se, unu neko apo hi ve mo de iva apo ke trevo pu da lo sü bi ho se. Upo puli bi ba zo ke hule ke hule le. Upo pu zo, uzu pu zo. Mhanyo mharo ko sü gari ko sü ve mo ta ri le do, thi do. Hamo, phakütri ko sü ve mo ta ri le do le. Vile upo ve mo ta, shi unu ne bono, o ke hü te ve ke mo bo sü upo thi ta. Uzu ve mo ta, o ke hü te, uzu ne ve ke mo bo sü uzu ne thi ta, sü unu ne phi mi je mo me. Kümüne pü no, u bono. Unu neko bono u trust thi no, apo ba mo hamo mo, apo hani süsü bi da mo, apo hani sü mi care thi da mo, apo hani sü bi mürhü da mo, süsü bi no unu neko bo upo ke ve, uzü ke me no ke ve, role, task süsü püsü no mi po neko tsü sü le. Neko sü bi ba tho. Le mi bo kena sü bi küzü thi mo ba la zü sa sü, uko khe, tsü süsü le khe. Unu neko bono, neko sü kürüchi mütsü kata thi ta hi de. Unu neko thükü sü no, upo ne che von sa mo kata, uzu ne che von sa mo kata. Upo la no menga kata, uzu la no menga kata, süsü uko ro thi ba mo de le. U ma tho thi ba mo de le. Jisu mo Joseph ne zü sa sü, küzü veri zü. Upo mo unu ni ni, küzü veri küzü, uko süce sü ngo ba zü. Upo no, che tro la sacrifice thi ke ba, Jisu süsü ngo zü. Pu po no, pu khrü küsü Jisu süsü ngo zü. Sisi la no, pu Jisu hi Joseph yo no, o jorle keve hiko hi, kümüle jorle ko hi, mi khrü küsü jorle ko hi, kümüle pürsü küsü jorle ko ngo küsü la no, Jehovah püsü no, apo si chi küsü ri mü thon che. Thüma tro mha küsimi tro pu küsü. Chita chilü upo ne hi ve mo ta sa sü apo Jehovah si kücho thi küsü thi rü ta shi. Kiti la mri Jehovah hi lü küsü che vo upo picture ngo ta zü la no. Upo hi ngo ta zü la no. Uko süsü lü sü phi. No jove mo, no müsü thi mo, si no neko bo no jove de, upo Jehovah che vo kücho thi de sia do le. Anu neko no apo Jehovah si, wo zü apo si zü lü da wo zü se, nhü ngo da wo zü se, njo ka sü se da zü se. Unu neko kücho thi rü da yo. Jisu no apo Jehovah si zü pula ri ma tho. Kete la mo pu po Joseph no hüm ve küsü la no. Pu no apo Jehovah si zü che pu po picture, pu po Joseph le ko sü lü ba küsü la no. Jisu jorle lü no pu po jorle süsü reflect thi küsü, o süce sü ngo yo. Reliable, melü küsümi bu küzü, Joseph hihi melü küsümi bu küzü, o süce sü ngo yo. Pu no puyo me ngu ve ba, Maria shi puyo me ngu ve, Jisu shi puyo me ngu ve küzü, dependable. Thüma ne kükro shi, na tsim ne kükro shi tha hihi me nyi de. Upo ne depend thin sa küzü. Apo bo no dependable thin sa le. Apo bo no reliable thin sa le. Apo ce po sü sa sa ha mo mo si küzü. Si sü thin sa le. Ne kükro shi mo ne kükro shi unu neko fail da küzü. Po sü ma thi mo da. Po sü ma thi mo da. Po sü ma zü mo da küzü. Ito ci bu sü. U mere ke thi de zü thi wo tsün tso ho tho. Ale shiri küyi küzü ita no, unu neko bo no, uzü mi zü menga, utho ulü mi ki, si küzü sü si ba, Joseph zü sa sü reliable, küzü sü dependable küzü, o süce sü ngo ba yo. Uko Jehovah jorle pe küzü ce, Jehovah no rode le yo mo. Ndori thari sodori kümphale po küsü bi no. Tha u role süsü püsü no, task süsü püsü no, mi po neko yi mülü küsü, o kü süce sü lü se. Joseph hihi mhase phi mo. Tsüdo hi bi no college level, university level küzü mi mo. Ma ho mi bozo, just a commoner. Tha lü mistri kam thi no ba küzü mi bu. Vile Jisu hi thüküm ve sü lize. Uko no Joseph ce mhase ve küzü tü lü ba. Joseph ce facility ve ve küzü lü ba. Uko tsü unu neko hi. Menu no, kümüne pü no püsü umülü küsü hi, thisü mosü küzü, o süce sü ngo ba we. Pu no kühi po lü le, ha kükro po küsü süsü ngo ba we. Pu zü zü no po zo küsü süsü ngo ma we. Le pu ma tho zü no, hütü sü küsü mi bu küsü. Hümve sü küsü mi bu küsü. Pu kühi lü no, Jisu kühi lü impress thi küba, tham impression thi sü küba, dida ko ho. Jorle, hübsü no, müka küsü, o Joseph kühi lü süsü ngo e. Süsa, Joseph hihi, u kümüne pü ba küzü se tüküzü recognize. Recognition ile Jehovah hihi se tüküzü süce sü ngo ba yo. O Jisu hihi. Jisu püsü amülü küsü hihi, hihi Jehovah nu, si küsü püsü realize thi küsü, süsü recognize thi küsü. Uko kihi mhati mhatra kübace, uko küse kürüthi nü ka, nune ko di zü ba, nune di thi ba yo, uko süsü kütsü ba yo. Nune zi ba, lü tü küsü ce, Jehovah nune zo. Hiko no give zo le pode Bible no. Nune ko hi no mha phrü bo zo ho. Hi no putu do la pusu n tsüsü zo ho. Jehovah zü, nune ko zü. Nune ba, a nune ba le shi Jehovah nune. Uko bo thekü bo sü Jehovah tsüsü no pusu uko mülü küsü zo. Joseph shiri, Jisu hihi. Püsü amülü küsü, a vo no Jisu ne po thi küsü hi, Jisu hi pemve püsü Jehovah tsüsü no küsü sü pu recognize thi küsü, uko Joseph kühülü pe küsü ce sübi ngo yo. Sila no Jisu hihi ngo küsü sa, jote thana, Jisu hi zü no kürüsü celü vo. Unune, ubu kürüsü celü vo kürü thoce di bu, püsü no Jehovah rüsü yo mo, mo sü shi, süko sü rüsü yo. O kihi po bade, süsa püthi bara sa zü no Jerusalem lü vo no, pu vo no, pu do di küzü, Jisu do di küzü, the joko. Thi küzü hi Jehovah nune mo, i hi thekü püsü no pu vo Jehovah vo yi küsü thi mo sü mo. U nune hi Jehovah nu küzü zü sü recognize thi küzü. Tha nune n belü ba küzü ko zü, n zü mo, zü Jehovah zü. Ezekiel isi lü po küzü, o po rüpü shiri, u nu rüpü shiri a zü. The soul that sins will die. O po shiri küphuma thili ze sa do, u nu shiri küphuma thili ze sa do. U po rüpü shiri, u nu rüpü shiri a zü zü la no, sübi po. Süla uko no, tha kühüce, thüma ne, u thiu za mo pü küzü hi lübi mo no, rüpü thekü sa ma le. Rüpü ba küzü mo püsü kümüne pü uko mülü müzü. Mu hi no Jehovah zü, pü nha pu no süsü kütso do. Rüpü püsü n melü se, no mha thodi u thi ba. Rüpü sü ta püsü n cetro lü kha se, u po ne ko ce kütso do, u zu ne ko ce kütso do. Thüma ne tsüko sü püsü n tsüko sü no ko di bi thi sa. Mha no Jehovah tha ko pe no, ka nu ne ko hi pe no ka lucky püsü n tsü do, sili ze no ka lucky ngo ve ba mema. Joseph zü sa sü, Jisu hi Jehovah zü. Püsü a melü sü i pu po, vele i thekü püsü no, po Jehovah tsü do ba. Joseph zü sa sü recognize thi küzü. Uko tha mi po ne thi küzü, mi zu ne thi küzü. U nu ne ngo küzü ce, u ne ri yo zü se. Si no zü vo kühuci lü kücho thi yo. Zü vo kühuci lü kücho thi ba, sa kühuci lü vo sa mo da. Zü vo kücho thi ba, kühuci lü vo sa mo da. O po ri vo mo, o zu ri vo sa mo ta da. Si küzü, u nu ne ko zü no kühuci lü vo küzü si ngo mütsa na zü de. I hi zü Kohima ki kara ce thüno kühu lü, u zu ne ko sü, u nu ne be ce si no vo kühu yo, sü do sü bi sü mo sa mo de. U nu ne ko be ce no kühuci lü vo küzü hi ngo mo da zü de le. Uko mi po ne thi küzü, mi zu ne thi küzü, u nu ne ko ngo le, u nu ne ko kühuci lü no, kücho thi no, la vo sa mo küta sü po ba mo le. Le zü vo didi ke thi küzü, u nu ne pü vo Jehovah tsü küzü kümüne pü. No u nu hi püsü a tsü sü ve, meza sü sü pu. I ri a rha thi no a nu hi thekü püsü n tsü do mo, si n commitment kha küsü tüso zho tsü zü. U nu ne la kücho thi küzü zü, o po zu didi ke thi püsü kümüne pü tsü küzü tüso zho ho. Ha no nu didi ke, nu pu vo kühuci lü kücho thi va le kühuci lü vo, vo ma ta le kümüne pü n kütso do. Kümüne pü n kütso do ho. Kicela mri no thekü püsü pu tsü zo le no pu kühuci lü kha se. Pu vo Jehovah ce lü kha se. Vele no role thi ma da, kühuci lü vo ma da, u nu le la kücho thi ma da, u nu ne mha tha ma da. Sida li ze Jehovah n kütso do. Kümüne pü no n ce ma cho do. Rüpü ma. U nu ne rüpü ma sü cho do. Rüpü pu zü zü la no. Süla ko tha u nu ne ko püsü mülü küsü ko hi. Hi ko hi Jehovah zü ho. Recognize that your children belongs to God. No püsü n medo thi n di ho. Jehovah medo zü la no. Pu külü le no u nu ne ko thekü püsü no Jehovah tsü sü de. Joseph no Jisu hi thekü püsü sübi no Jisu tsü sü ho. Joseph zü sa sü thüma nü thi küzü ceri Jehovah nü thi küzü ko pu nü ku küzü ko sü ce sü ngo ba yo. Pu no thüma nü thi küzü sa sü, Maria kha do. Thüma nü thi küzü sa sü Jisu ya a nu mo, si no pu mela do. Pele pu lü no Jehovah hihi se tü küta la no. Thüma n tho mha bu pu ba shi, i a cimi hi yo do. A cimi hi khrü do we. Thüma thono mhabo pü ba shi, i Jisu i thekü ve sü do ve, Jisu a belü ba küzü ce sü i zasi, hüm ve sü no pü mo kümüzü pü se do ve. Pü po Jehovah se do ve, si no Joseph hi no. Thüma nü thi zü ce shiri, Jehovah nü thi küzü hi, pü nü ku küzü sü ce sü ngo ba yo. Pü no Jisu yo hi hi thi küzü, divine task pü sü pü mülü küzü hi, pü tü küzü vü zo, pü tü küzü vü Jisu zü hi zo lü shi. Pü Jehovah zü zü no thim ve sü küzü la no, Luke lesü lü zü pü küzü, Jisu hi no mhase küzü ce, mhase pü yo kütsü thi, thüma nüri pü, Jehovah nüri pü no hüsü shi. O küsü sü o nüri ma me. U tsi o nü neko me tha pü sü, thüma nüri thi, Jehovah nüri thi, o no mha küsü mi thi küzü sü ce sü di ce o nü vü zü pa da. Ne Kümüzü pü o nü neko thekü pü sü. U cetro hi bo no thüma nüri thi, Jehovah nüri thi, no mhase Jehovah wisdom hi pü no hüsü küzü sü Kümüzü pü o kümüri ba zü no. Joseph nü pü ro sü sü thi sü. Bu hi hi, uko che shu küba bo zü sa sü. Tsü hi hi, shu du shiri menu molu. Tsühi sudu zeri lü si ngo de tho. Vele tsühi shi sudu shiri menu molu küzü, uko sü ce sü lü no, ha lü küsa sü khe. Jehovah bo no u pe no, i lü hi bo no, u po ne küve bu thi sa ba le. N pe küzü ce Kümüzü pü bo n trust thi de. Pü sü mülü ri thi ho zü zü. Si no n thejoko khe li zü, no di de vo ka da. Pü mülü sü le uzune thi ho zü zü. Thi le sili zü, thejoko khe li zü, uzune ko di de vo ka da. Kümüzü pü no uko fü ba, u meri ba küzü ce, uko mhalü mo sü ka da, uko sü ce sü lü sü ce. Pü nha, Kümüzü pü no, u kütso küzü nha. Thüma tro bo no, n la no, generation hi bo ve ho, si yün zho cho thi do. Tro bo zü sa sü, no mese thi mo zü la no generation hi bo n ka de, si n kütso küzü nha, n mezi di da do. No ri ka do, generation pü sü n mülü küsü sü ka da do zü la no. Tha question hi, task pü sü u mülü küzü topic hi hi, rüshu, mhalü rüshu no o bo no o kütso küzü tü thi no Kümüzü pü pü sü u mülü küsü sü mülü ve. Kümüzü pü khrimpri küzü, mhatho küzü, pothi küzü hi. Ce zülü ba küzü celübi mathi küde zü mo no, eternity kütso thela jiri pü impact ba da küzü Joseph kühü lü no süsü ngo. Pü no pü role thi küsü, pü tü küzü bu hü küzü ce, pü mhatho thi tü küsü la no, tsü kütso shiri eternity, tsü kütso shi u impact thi ba zü. Tsü kütso shi u pü kühü lü mhase ba zü. Pü na uko ba müta shi generation küsa o pa na Bible phri küzü na Joseph kühü lü uko impact thi do sü. Pü nü ri zo, Kümüzü pü zü zü no rhü küzü hi Kümüzü pü no pü thejo sü bimba küzü la no, tha Kümüzü pü no, He is looking for earthly fathers who are willing to take up divine task. Cezü no ve müna zü de ye Kümüzü pü no tha uko pe ba. Cezü lü küba mi pü neko hi bo no tüo küvo mhatho sü thi sü sa ba le, si uko pe ba zü la no. Uko sü sü un pe na Kümüzü pü, i do ve. I thi se mo. Tüo küvo mhatho sü i pü sü mo ve a tru hi zü de i sü thi sa ba ve. Uko sü sü bi no un pe khe. A tru hi de, avo no süsü, ndzo zü no, mhatho no, a cetro hi pü sü no, tüo küvo thejo süsü pü sü a cetro lü khasü na va mhatho thi de, si Kümüzü pü ce cho küzü mü sü tho. Kümüzü pü tsüzi süsü u kütso ba zü la no, i ri süsü pü sü no, neko che ba. Uko camping hi lü vo küzü hihi, pütüme tülü chance hi pü sü hi ngo ho. Pütüme tülü mi vo no o shu ba ho. Pütüme tülü u la li no kühu no mham vo sü ba ho. Chance küve tho sü sü. Tsüzi hi, sodo hi so de. Sila uko mham pekhe. Upo ne küve thi küdo. Mizune küve thi küdo. Ayo no a cetro von thejo pü no ni. Ayo no a kühu von thejo pü no ni. Avo no a cetro burden thi va hi de. Avo no kühu burden thi va hi de. Avo no society burden thi va hi de. Vele ayo no cetro von thejo pü de. A kühu von thejo pü de. A rüna von thejo pü de. Uko tha sibi küzü tha lü pheda mo si de. Uko tsali küpo va sibi no, nyepo zü hi phri de. Pütü kürü tüce vo Bible ha no hibi ha sü no, di vo verse ba se, sibi phri lizo da mo no, phri sü si va lize, n la zo zo no ma la do. Musla Kümüzü pü chotha ngo do, sila no Kümüzü pü vo no, Job sü no tsüzi mi pone di du hi ji hi vo shi. Tsüsü de, no thi küsa la sü de, kiku ke kri pü sü tsü de, cetro ke le mesü de. Kimne pü za vo no za po sü le thi no ni. Amen.